Stap long Jenesis 3. Yumi evriwan, yumi save gud stori ya, hemi blong Adam mo Iv, taem God i krietem Adam wetem Iv. Tufala i fes man we God i krietem tufala. Fes wan hemi Adam, afta i krietem Iv. Be tufala i stap tugeta, be i gat sam, tufala i stap long ples we i gat fulap tri mo God i talem se bae tufala i save tajem evriwan, be i gat wan we God i talem tufala se bae tufala i no tajem. Afta snek i kam, i askem long tufala se, e, be tri ya we i stap ya, bae evriwan, yutufala i gat raet long evriwan? Afta tufala i talem se, Iv i talem se, yes, be wan nomo we hemi tabu blong mitufala i tajem. Mitufala i no sud go klosap long hem. From, afta snek i se be from wanem? Afta hemi se from sapos mi tajem, sapos mitufala i kakae frut blong tri ya, bae mitufala i ded. Afta snek i talem long Iv se, no, God i talem olsem from sapos yutufala i kakae frut blong tri ya, bae yutufala i kam waes olsem hem. Afta Iv i harem se i mas kakae nomo. Afta i go karem, afta i kakae. Afta i givim long Adam, Adam tu i kakae. Afta taem tufala i kakae long ivning blong hem, be God i kam pas. Afta i kam pas, be tufala i fraet long hem, be tufala i stap haed. Sori, ating hemia nekis wan. So tufala i stap haed, tufala i stap haed afta God i askem long tufala se, i askem long tufala sapos tufala i bin kakae frut blong tri ya. Tufala i talem se tufala i bin kakae. Hemi askem long Iv, Iv i talem se, hemi askem long Adam. Afta Adam i talem se be woman ya nao yu putum hem wetem mi, hem nao i givim mi. Afta Iv i talem se, no, be snek i talem long mi. Snek i talem long mi se mi go kakae. So blem i stat long Adam i go long Iv, i gobak long snek. Be afta God i talem long tufala, i putum panismen long tufala long taem ya i kam kasem long naoia. I go i talem stat long snek. Hemi se long snek bae i krol long beli blong hem mo bae i kakae das long graon. Afta i talem long Adam se, bae yu wok had oltaem, bae yu mas swet. Afta i putum long tufala fastaem, hemi se bae yutufala i agens long yutufala, mo bae ol pikinini blong yutufala oli agensem olgeta, mo bae oli stap kilim olgeta. Afta i talem long Adam se bae yu oltaem yu wok had, bae yu mas swet blong lukaotem famle blong yu. Afta i talem long Iv se bambae hem i mekem blong bambae hem i karem pikinini, be bambae hem i stap harem nogud. Afta i putumaot tufala long garen ya, afta i blokem ples ya tu wetem sword o wanem, i mekem olsem i gat faea i bon oltaem raon long hem, i mekem se tufala o eni narafala man i nomo save go insaed long garen ya bakegen blong tajem frut blong tri ya blong i kakae bakegen.